Kema dom prawo. Untala ñgeni ngotyo? Muhi bana ngai apanga. Ove nga, linga ngai na wene heju ya. Jine, jidolano yo shalma. Untala ñgeni ngotyo? Ya. Ove nga, ove nga umona nga, ove nga hewe ove kubiye. Mongolo wele muno. Jikano beno. Nawi. Oh. Ini ntala ngotyo. Hewe na wangu we. Oh, hapo, kela tu hapo ya. Ndyienda na. Oh, angin. Ko bio, ko bio, muna bama. Nawa, chukua. No, no. Chukua de we wa lo. Salma, ngeka ngalubuka gama ha madu. Wende ñgeni? Wendeng temprane. Ya, da ñgeni. Oh, rima yang ngadu di kono. Enda apa hamil manju wehana. Jino ba tuli kwa ya du hon hada lagi. Kan ini tuh, ini kan beno, beno, kan beno, beno, no. Himarundu. Ino, omukai wove, omukai wove, bakale ya ba. Mene mulingai. Salma, kedda ba, ada hankulonda ko, mene. Rundu. Oh. Muyeka ba, muyeka. Am ko muye jinji kan ko mana mau dubur sewe dona nyugo dana. Ah, ah, muyeka. Apa na usha kai? Hata yako ngom hurula mongoj. Salma, enda mangu bese. Enda nati mangu bese, mangu. Ende. Mankulonda Salma, katuka pano, katunda pano. Na yeka mana? Tumphala na hama muri bena. Ai, muyeka. Tumphala kena. An Salma ke katuka po ende ya. Ya ya kunyadu yange. Monda si. Aduh. Madu ni besinya. Tuhana kuni besi ma modu dale wa. Ni besinya wa. Tuli besi. Salma wenda mankulonda, ino wenda mangu wangu ipa, wangu rara mongoj. Na hirundu. Oh. Oh. Madu sa ni besi. Wadi deso kiri ya, ni wo, jijili. Tyotyili yange ni, yawe mwene mchapa yange ni. Salma, hata ko, nenda na mama. Na nenda. Yeka omona, yeka omona. Yo, nenda jiba na, nenda. Ama ngoni, ngoni, mana. Salma, ngoni, ngoni, kubisa ngoni. Oh, bara mjida na, ko mana ne? Ko na mana, mana, jiburu mana, mana, mo he bari. Oh. Ya ba, mana, mana, name. Salma, hata ko, mana. Yeka omona. Mana, mana. Salma, aja, muyeka. Salma, kwenda tu, nenda jiba, nenda. Salma, mankulonda, ngoni, ngoni. Kwani, kwani. Na, yeka omona na. Nang kwan jiwa, kwan nang manang, mang kadang. Ya, ko ja ja ta ma ya ja. Sama, ba da ko tu tubesa. Ya? Ama, besa ya na. Ai, ni Salma, ngoni, mana, ya, sa. Ba, ngoni ja ko mana, saja mana ya. Jibona kwenda. Mankulonda, ada telefone ya. Ndana, njibona kusa apano? Jana, njibona ku kwenda na? Telefone yange. Enda, mana, liwi na. Ndyienda. Enda. Untata. Hawo no untata. Salma ngo ujire jibu hene ulingane. Me ulingane. Na de jino, jino, jino. Wasa na Salma. Jendo jo. Jino omunga ina ulipa no jojo untata ngo untata. Ya la. Ndyienda. Ayo kumo muntu wada wadu untala. Enda, tunda pano, hatu kuihan. Enda. Ai ba. Amori. Nama endie. Yang aja mu mutu kali anu kuimbesha. Tuende, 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 tuende. Tuende, tutuhando wake panachi. Yana enda nenda. Ai, wado goma. Bana, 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 bana. Kumambira wado goma. Tuende, tuende. Nama. God have mercy.